သးဝံၣ်တၢ်ယဲၢ်, အိၣ်သးဝံၣ်တၢ်ယဲၢ်, မ့ၢ်ဘၣ်လဲၤဃုသမူသကိးအံၤဖဲလဲၣ်, အိၣ်ဝဲသနာ်တပၢ်လဲၤလိာ်နၤ. ယဒ်မုၣ်စီၤကိၣ်ဂၤဟဲမုၢ်, ယကဘၣ်စံးအီၤဒ်, မ့ၢ်အဝဲသနာ်အိၣ်သးဝံၣ်တၢ်ယဲၢ်ဧါ, ယၤဒ်ယဝဲသနာ်အိၣ်လဲၤလိာ်နၤ. ဖဲနီၤမၤနၤလဲၣ်. မၤနီတမံၤဝဲလဲၣ်, ဟဲဃီၤလံ ဟဲဃီၤလံ. အံၤ နီၢ်ကစၢ်နၤတၢ်တမံၤဧါ. တနကစၢ်မနုၤလဲၣ်ကစၢ်. ဧၢ. ယဝဲသနာ်အိၣ်သးဝံၣ်တၢ်လဲၤသံဧါ, နဝဲသနာ်တအိၣ်ယၤ. ယနာ်က့ၤဝဲသနာ်အိၣ်ယဲၢ် လၢဘၣ်လဲၤဃုသကိးဖဲလဲၣ်. ယၤသ့ၣ် ယဆ့ၣ်နီၤဆိကမိၣ်ယဲၢ်န့ၣ်ယဲၢ်, ယထံၣ်လၢဖိပူၤန့ၣ်, ပလုၢ်လၢညါဝဲမး သးဝံၣ်တၢ်န့ၣ် ဒိဒူၣ် ယကွၢ်အံၤမ့ၢ်သးမၤယဲၢ်န့ၣ်ယဲၢ်. နီၤ ယနာ်က့ၤယန့ၣ်လီၤ, ယမ့ၢ်ထံၣ်န့ၣ် ယသးကမုာ်တပှၢ်န့ၣ်. မ့ၢ်, ပလဲၤဟးလၢကၠီၤပိာ်ဆိၣ်အိၣ်ယၤ, အဝဲကဲပၠးပိာ်ခွါယဲၢ်န့ၣ် အဟးဘၣ်ယံာ်ယဲၢ်န့ၣ်, အမၤဘၣ်သမူသကိးလၢအသးဝံၣ်တၢ်ဖိကအိၣ်ယၤဒီး ပလဲၤစးစီယၤ. မ့ၢ်နီၤ ပလဲၤစးစီကၠီၤပိာ်ဆိၣ်ယၤ မ့ၢ်အသကိးလၢအမၤထါဖိအိၣ်ယၤ. ကၠီၤပိာ်ဆိၣ်န့ၣ်မ့ၢ်, ဖဲအဝဲမၤဟးဂီၤတသီခံသီတဲဝဲအလဲၤတ့ၢ်နအိၣ်ဟံၣ် မ့ၢ်အလဲၤတ့ၢ်နအိၣ်ဟံၣ်ဖဲလဲၣ်နီၤ. နီၤ အလဲၤတ့ၢ်ဝဲဟံၣ်အီၤ, အလဲၤတ့ၢ်ဝဲဟံၣ်ဖဲန့ၣ်သ့ၣ်ညါ. မ့ၢ်ယၤန့ၣ် နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါ ပလဲၤဟးလၢအအိၣ်ဖျဲၣ်ယၤ. မ့ၢ်ယၤန့ၣ် ပလဲၤအီၤ, ပလဲၤ. ဝဲ ကၠီၤဆိၣ်, ကၠီၤဆိၣ်အိၣ်မးဟဲ ဖိလီၤ, သုတၢ်လဲၤသးက့ၤဖိလီၤ, ဖဲလဲၣ်နအိၣ်ယၤ. နသုခံဂၤ, သုကံၣ်ထီၣ်သးခံဆၣ် သုဟဲလံအိၣ်, သုကလဲၤက့ၤဖဲလဲၣ် သုတၢ်လိၣ်မံၤမံၤ. ယၤ ကၠီၤဆိၣ်, နပိာ်ခွါယဲၢ်န့ၣ် ရ့မူရ့ကိးအါကဲဆိကမိၣ်ဒီး, နရ့မူရ့ကိးန့ၣ် လၢအသးဝံၣ်တၢ်ဖိန့ၣ်တအိၣ်နီၤ. ကၠီၤဆိၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီးတဲဘၣ်ဝဲအံၤ, ဒီးတမူတကိးလၢအသးဝံၣ်တၢ်ဒီး အအိၣ်မတဂၤမ့ၢ်. ကၠီၤဆိၣ်ဝဲဘၣ်လီၤ အိၣ်တဂၤန့ၣ်မ့ၢ်လဲၤတဲဘၣ်ဝဲအံၤ. ကၠီၤဆိၣ်အိၣ်တဂၤန့ၣ် အပိာ်မုၣ်အပိာ်ခွါတဲဘၣ်ဝဲအံၤဒီး, ယဆိကမိၣ်တၢ်ယကမံတမီၤ, အပိာ်မုၣ်အပိာ်ခွါ သ့ၣ်ညါယဘၣ်ဝဲတဂၤန့ၣ် ပိာ်မုၣ်ပိာ်ခွါ, ယကတဲကၠိနၤအဟံၣ်နီၤ, မ့ၢ်ယလဲၤဆှၢနၤဒ်တချုးဘၣ် ယဆိကမိၣ်နီၤ, ယကဘၣ်လဲၤလီၤကဒါတၢ်မၤဒံး. မဟါလၢဟါအံၤ နၢ်ဟူအတဲနဖီၣ်တၢ်မၤဒီး ကၠီၤဆိၣ်, တနံၤညါခဲအံၤ နမံနီၤအဲၣ်စၢၤပူၤဆူၣ်နၤလၢနဖီၣ်တၢ်မၤဘၣ်န့ၣ်ခဲ မုၢ်ထူၣ်လံဘျီ နဘၣ်အိၣ်ဘှံးအိၣ်သါက့ၤ. ကၠီၤဆိၣ်မ့ၢ်တသကိးတဂၤန့ၣ် ပလဲၤအအိၣ် နတပၢ်ကသ့ၣ်ညါဝဲယၤ. သ့ၣ်ညါဝဲယၤ, ယသကိးဂၤန့ၣ်တလိၣ်ဘၣ်. နလဲၤမ့ၢ်တုၤလၢအအိၣ်ဘျီန့ၣ် တဲလၢယၤ, ဃံလီၤတဲနၤ နမိၢ်သးဝံၣ်တၢ်န့ၣ်, အဝဲ ကၠီၤန့ၢ်နၤတၢ်သးဝံၣ်ထံဆါလီၤ. မ့ၢ်ကဲန့ၣ် ကၠီၤဆိၣ်ဝဲကိးအမံၤယၤလီၤ. ယဲ ဘၣ်လဲၤအံၤ, ကွံာ်ဒီးကျဲဘိလိၤလိၤဘျီဒ်န့ၣ်, က့ၤဃီကဒါယဲ, ဒီးကွံာ်ကဒါယဲ, စဲးစဲးနီၤ, လိၤလိၤန့ၣ်လီၤဘျီန့ၣ်, ဒိၣ်ကွံာ်ကွၢ်နီၣ်လိၣ်လၢၤဘၣ်, နကးမၤစ့ၤန့ၣ် ပှၤကျၢၤလီၤ. ကၠီၤဆိၣ် အပိာ်မုၣ်အီၤအမံၤလၢမၤစ့ၤ, ကၠီၤဆိၣ်နဆိၣ်နၤန့ၣ် တဲအပိာ်ခွါအမံၤလၢအပိာ်မုၣ်အီၤယၤလီၤ. အပိာ်မုၣ်လဲၣ် အပိာ်ခွါလဲၣ်, တမ့ၢ်သးအမံၤလီၤမိၢ်သ့ၣ်တၢ်လီၤ, ကၠီၤကိာ်လီၤမိၢ်န့ၣ်အီၤသ့ၣ်တၢ်လီၤ, အမံၤအီၤဒီး တမံၤမ့ၢ်နီၤ. လဲၤကးအီၤကဲန့ၣ်န့ၣ်, ဝဲသ့ၣ်ညါအိၣ်လီၤ. ကၠီၤဆိၣ်မ့ၢ်ကဲန့ၣ် အမ့ၢ်ကဲဝဲသးဝံၣ်တၢ်ဖိန့ၣ် ပကလဲၤစးစီဝဲဒ်နီၤ. ဒီး မၤတကိးဒီးယၤဟီဒီး, အတဲဝဲဒၣ် အတဲလီၤတၢ်ဝဲသးဝံၣ်တၢ်ဖိလီၤ, နလဲၤဘၣ်, န့ၣ် ဘှီဒီးတၢ်ဒ့ဖျၢၣ်ဒီနံၤလီၤ. မ့ၢ်ကဲန့ၣ် ကၠီၤဆိၣ်ပလဲၤဆိလီၤနီၤ, တၢ်ဘျုးလီၤနီၤ. နခံဂၤမ့ၢ်အသးလဲၤက့ၤဖျဲး, ဝံမူ, အဘၣ်လီၤနီၢ်နီၢ်, ယဲနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်, နသးကဲယၤမဒ်လဲၣ် ကၢ်သၢနီၢ်နီၢ်. အံၤမူ, မၤစ့ၤဟံၣ်န့ၣ်အိၣ်ဖဲလဲၣ်. အီတံတံမၤစ့ၤန့ၣ်နီၢ်နီၢ်, အဖိသၣ်ခွါတမ့ၢ်အီၤမၤစ့ၤန့ၣ်, ဖိသၣ်ခွါဝဲနီၢ်နီၢ်, တမ့ၢ်သးဖိသၣ်ခွါပှၢ်, ဖိသၣ်ခွါပှၢ်, ဖိသၣ်ခွါဘၣ်ဒၣ်ဝဲနက့ၤဟံၣ်န့ၣ်ဧါ. ထံအဟံၣ်ဝဲယတံၤဒါလဲၣ်, အိၣ်ဟံၣ်ဘျီၣ်ဃီဒီးယၤလဲၣ်. မိၢ်, နတဲနတံၤဒါအိၣ်လၢကၠီပှၢ်တဂၤအီၤ, ယမၢ်တသ့ၣ်ညါနီၢ်ဆိဘၣ်. အိၣ်ဒီးကၠီပှၢ်တဂၤဒီး. မိၢ်မ့ၢ်ကဲန့ၣ် က့ၤယွၤလၢနတံၤကၠီပှၢ်အိၣ်ကၠိမးမ့ၢ်. ဝဲတံၤဒါဝဲဟဲလၢနအိၣ်. ပှၤဟဲလၢယအိၣ်ဧါ. ကၠီပှၢ်ဟဲလၢနအိၣ်ဒီး. နီၢ်, တၢ်လီၤကၠီကၠိတဲဝဲန့ၣ် ပှၢ်တဂၤန့ၣ်. ဒ်မုၣ်, နတဲ, ဘူးကၠိတဲနၤလဲၣ်. မ့ၢ်ကဲမးစ့ၢ်န့ၣ် နၤလီၤမ့ၢ်ဧါ ကၠီကၠိတဲဝဲ. ဘၣ်လံအီၣ်ဒၣ်ဘၣ်နီၤ, နၤလီၤမ့ၢ်ဧါ. ယၤဝဲယၤယၤလီၤ နၢ်ဟူဧါ. လၢ ဘူးကၠိတဲနၤနၤလီၤ. အီ ယကၠီကၠိတဲဝဲနၤန့ၣ် အကဲပှၤသးဝံၣ်တၢ်ဖိလီၤမ့ၢ်ဧါ ကၠီပှၢ်. မ့ၢ်ဒၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ဒ်မ့ၢ်, ယၤန့ၣ် ကဲပှၤသးဝံၣ်တၢ်ဖိလဲၣ်. ဝဲဒ် ယထံၣ်မ့ၢ်နတဲသးဝံၣ်တၢ်မၤဘျီမ့ၢ်, ဒီးနကံၤဒါတဖျၢၣ်န့ၣ် ယတထံၣ်မ့ၢ်နတဲအီၤဘျီမ့ၢ်. အိ ဖျၢၣ်မူ, တၢ်တဲပှၤတတဲဝဲကဲန့ၣ်ဘၣ်နၢ်ဟူဧါ. နဆိကမိၣ်ယဒ့ကံၤဒါန့ၣ် ယဒ့လၢနမဲာ်ညါန့ၣ် နီတဘျီဘၣ်နၢ်ဟူဧါ. အဃိသတးန့ၣ် နထံၣ်ဘၣ်, အိ ပှၤသးဝံၣ်တၢ်ဖိ ပှၤတတဲဝဲကဲန့ၣ်ဘၣ်နၢ်ဟူဧါ. နီၢ်နီၢ်, မ့ၢ်လဲၤသ့ၣ်ညါသးဝံၣ်တၢ်ဆၢလီၤ. ဒီး ကၠိဝဲဒၣ်တဲယၤဒီး အကဲပှၤသးဝံၣ်တၢ်ဖိဒီး. အမ့ၢ်မ့ၢ်ဧါမိၢ်, နတံၤဒါန့ၣ် အကဲပှၤသးဝံၣ်တၢ်ဖိလီၤမ့ၢ်ဧါ. ဒ်မုၣ်, နလဲၤနာ်အီၤလၢ ဖျၢၣ်မူအတဲအီၤလီၤန့ၣ်လၢ တၢ်ဖိသၣ်လဲၣ်, ဖိသၣ်မ့ၢ်အတဲဝဲဒၣ်ယကဲန့ၣ်, လၢ နသုခံဂၤန့ၣ် သုလိၣ်ဘၣ်သးမနုၤလဲၣ်, တဲကၠီထံၣ်ဧါ. ကၠီဝဲဒၣ်န့ၣ်က့ၤမ့ၢ်သးဝံၣ်ဒၣ်အံၤဒီး, ဝဲ, ကၠီ, ယလၢဝဲလဲၤသိန့ၣ်ကလုၢ်န့ၣ် လဲၤပျးဝဲမး, ပဖိသၣ်သိန့ၣ်ကလုၢ်ယဲဒီး. အါ, လဲၤဘါဝဲယၤ, လဲၤတဘၣ်လီၤယဲလီၤ. အမ့ၢ်သး, ယဲ, သရၣ်တဂၤန့ၣ်, အတဲ ပှၤကညီတဘၣ်ဘၣ်နၢ်ဟူဧါ, အတဲဘၣ်ပယီၤလဲၤလဲၤလီၤ. နတဲပှၤကညီန့ၣ် တဖျၢၣ်မးနၢ်တပၢၢ်ဘၣ်. အနၢ်က့ၤသ့ၣ် လိၣ်ကိၢ်ဝဲနၢ်ဟူဧါ, ကၠီတဲပယီၤ, ဘျ့ ဒီး, ယတဲထံၣ်မ့ၢ်နတဲပယီၤမ့ၢ်ဘျီမ့ၢ်. အီ, ဖျၢၣ်မူ နဆိကမိၣ်ယတဲလၢနမဲာ်ညါန့ၣ်, အီ, အိၣ်ဒီးနတဲလၢပယီၤဘျီ နနၢ်ဘျီၣ်လၢဝဲယၤ. ယကၠီမ့မ့ၢ်န့ၣ် မၤချုးသးဝံၣ်လီၤ, နသုယဝၤတၢ်ချ့ဒ်မး, ကၠီနီၤမၤ အံၤမၤ နီၢ်သးတဂ့ၤ. နမ့ၢ်လဲၤဒုး ယကဘၣ်လဲၤက့ၤ. မၤဒီးလံနီၤ, နလဲၤပျးယထံၣ်ဘၣ်တသ့အီၤ, နအိၣ်လၢဟံၣ်တက့ၢ်အီၤ. အီ, လံတက့ၢ်နီၤ တဂၤ, မိၢ်သးလဲၤဘၣ်သးန့ၣ်လဲၤအီၤ, အဲၣ်ဒိးကနၣ်ညီဒၣ်, ယတဘၢဘၢညါဒ် နနၢ်ဟူဘၣ်လဲၣ်, လဲၤဒ်, အီ, ပလဲၤ ပလဲၤ, အိၣ်ခီၣ်ဆီယ့ၣ်သ့, အိၣ်ကၠီဒၢးအခီၣ်ဖံးခိၣ်, ဘၣ်နကျဲတၢ်ဘိယၤ, လဲၤလဲၤ တၢ်ဘိလၢတၢ်ဘိလၢ ဖျၢၣ်မူ, နဘၣ်ဆိကမိၣ်ဆံးယၤန့ၣ်ဘၣ်နီၤ, မဟိၣ်ဝံၤန့ၣ်, အီၣ်တဝံၣ်ဘၣ်ယၤ, နဝၤတိၢ်နီၢ်ဃာ်, မဟိၣ်ဝံၤန့ၣ် အီၣ်တဝံၣ်ဘၣ်. ကၠီဒိၣ်, အကွဲးလီၤတၢ်ကျါလီၤဖဲန့ၣ်, ဖဲန့ၣ်လီၤမ့ၢ်ဧါ, မ့ၢ်အီၤ နဖးဘၣ်အီၤ, ဝဲဖးတဘၣ်နီၤတိၢ်ဒီးကွၢ်လီၤဒံး, ဖးဘၣ်ဝဲယၤ, ဖးတဘၣ်လီၤယဲလီၤ, တဲပယီၤ အံၤဒီး, တၢ်န့ၣ်, သိညၣ်, သိညၣ်ဝဲလဲၣ်. O, O, N, E, O, ကၠီ ဘၣ်အကွဲးလီၤတၢ်ခါန့ၣ် လံာ်မိၢ်သၣ်န့ၣ်, စၢဖှိၣ်ဘ့ၣ်အကွဲးလီၤဝဲသၣ်လၢလံာ်မိၢ်သၣ်မံၤအီၤ, နီၢ်ကၠီဘၣ်နီၤ, အိ, တၢ်ခံဂၤအံၤ ကၢလၢဟဲလၢ ပှၤဖးဝဲဒီးတုၤအီၤဝံၤမး ကနၣ်အီၤဝံၤမးမး, အဖျါဒၣ်လၢတၢ်ဘၢၣ်စၢၤ, O N E O, O ဒီးတၢ်ဒိၣ်န့ၣ်နီၤ, O, E L E V E N, အီ, original ဒီး original, original န့ၣ် အကွဲးဝဲအမံၤန့ၣ်, အိဒီး ယကဲန့ၣ်ဒီး original န့ၣ် အမံၤဒီး, ဖဲယအိၣ်ဒီးတၢ်ဒ့ဖဲယအိၣ်ဒီးယၤတၢ်ခါပှၤဖံးတၢ်ကလုၢ်ဖဲယၤ, အအိၣ်ဒီးယၤဝၤထီၣ်ထီၣ်ခိၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဖဲယၤ, လဲၤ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 , သရၣ်ဖးဒိၣ်အမါ, မ့ၢ်အီၤ, တဂၤ အံၤလီၤ, တဂၤအံၤလီၤ, လဲၤလဲၤ, သရၣ်သရၣ်မုၢ်ညါဟးမူနီၢ်န့ၣ်, ဆ့ၣ် နီၤလဲၤလဲၤ, ဆ့ၣ်နီၤဝဲ တၢ်က့ၤကၢ် ဆ့ၣ်န့ၣ်, ထဲ လဲၤကံၢ်လဲၤစးလီၤလၢ, ယဟဲဖဲအံၤလဲၣ်, အတဲဝဲယၤလီၤ, အတဲဝဲဒၣ်, ပျီပျီလီၢ်တကဲးဝဲဒၣ်, ဆ့ၣ်နီၤဖဲအဘၣ်, အလိၤမဲာ်ညါ, ပျီလီၢ်တကဲး, လဲၤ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  တံတံတဲလဲၤလဲၤလံ ကၠီဒိၣ် အတဲကဒီးဝဲဒၣ်လီၤ, အတဲဝဲဒၣ်, အတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, တဲဝဲဒၣ်အိၣ်အက့ၤအိၣ်ကဒါလဲၣ်ဟီတဲဝဲ, ဟဲက့ၤလဲၣ်တံတံတဲ, ဆ့ၣ်နီၤဖဲအံၤ ဒီးတံတံ, ကဲထီၣ်ပျီလီၤကဲ, ဒီးကသွံဘၣ်ထးဒံးဧါ, တ့ဘၣ်ဝဲယၤဖိဒိၣ်ခွါ, ဒီးတၢ်တဂုၤသရၣ်မံၤကၠီအံၤလဲၣ်, အဝဲမ့ၢ်မ့ၢ်ပလဲၤဒီးပလဲၤ, မ့ၢ်မ့ၢ်ပက့ၤဒီးပက့ၤန့ၣ်, ဒီးအံၤကၠီဒိၣ် နကးအီၣ်သရၣ်မုၣ်န့ၣ်မး သရၣ်လဲၤဖဲလဲၣ်, သရၣ်, သရၣ်မုၣ်, သရၣ်လဲၤဖဲလဲၣ်, ဩ ဆရာလည်း မလို့စားဘူးလေ အတဲဝဲ, သရၣ်တအိၣ်ဒီးဒၣ်, တဘၣ်လဲၤထါဝဲလၢ, တၢ်ပတံၤ, ဒီးတံတံ, နတဲအခါ, ပှၤကညီကျိာ်မ့ၢ်ပယီၤကျိာ်, တံတံ တဲပယီၤကျိာ်လီၤ နဟူအဖိဒိၣ်ခွါ, နကနၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤတီၢ်လၢပှၤကညီကျိာ်, နနၢ်ယီၢ်သ့ၣ်တၢ်လီၤ, ကၠီပှၢ်, နတဲပယီၤကျိာ်တခါအံၤဝဲ, ဘၣ်လီၤ ပကနၢ်ပၢၢ်လၢပှၤကညီနီၤ, ပနၢ်ပၢၢ်ယၤလၢပှၤကညီလီၤ, ဝဲန့ၣ် လဲၤထီၣ်လဲၤထီတသ့ဘၣ် နၢ်ပၢၢ်လၢပှၤကညီလီၤ, အမ့ၢ်နဟူအမ့ၢ်, သရၣ်မုၣ်တဲဝဲသရၣ်တအိၣ်ဒီး, မ့ၢ်ကန့ၣ်ပက့ၤ အီၤ ကလၤဒ်အိၣ်ဝဲ, သရၣ်မုၣ်, ကလၤပကွဲမးမးဒီး, နယူၤန့ၣ်, နယူၤ, လၤဝံၤဒီးကစၢၢ်ဒံးစၢၢ်န့ၣ်, ယီၢ်ယၤလီၤ,